Imeẓran-nneɣ iɛizzen, mec twalam, neɛqeb-d akidwem di lḥelqa n jdid n lbernamaj-nwem Ma rad necc ass-ad. Nhar-a akidneɣ chef Ɛala. Chef Ɛala, merḥba bik di lbernamaj Ma rad necc ass-ad. بارك الله فيك الأخت سامية. Nexs ad nessen min d ɣa tqeddmem nhar-a i lmucahidin. Nhar-a ad nqeddem ijj n usrem l'ombrine s rxuḍat. S rxuḍat. Ih. Ad aɣ tqeddmem min days ɣa yraḥen marra, ɛad ɣa nsiwer x ṭṭabaq. Ɣaneɣ ijj n usrem n l'ombrine, kurbina i s neqqar cci-nni di lmenṭaqa-nneɣ. Ɣaneɣ ic tnayen n baṭaṭa, tlata n ṭumaṭic, tlata n ferfer, ijj d azeggʷaɣ, ijj d awraɣ, ijj d aziza, rebṣer tnayen, ɣaneɣ zzitun, ɣaneɣ magnus, ɣaneɣ warqet Sidna Musa, rked camun, tteḥmira, ticcat, ṭumaṭic uqedduḥ, ɣaneɣ tameǧǧaḥt, zzeɛfran. Tgini s ɣa neḥdaj. Ih. Nexs ad nseqsa qbel ɣa nebda beɛda lḥelqa, ukla-ya, mani tkeṭṭan aṭṭas, u manis netta? Tkettarent di ccamal, ccamal meɛruf s iserman, menṭaqa marra n ccamal, mani tirin iserman lmuhim, maca ṭṭabaq-a itsemma neqqar-as s tespanyut saswila. Saswila. Tiri days rxuḍat. Netta d aspanyul, neɣ? Mediterráneo, lmenṭaqa Mediterráneo. Rexxu days nebda, maḥend lmucahidin-nneɣ ad ẓan mec ɣa neg nexdem ṭṭabaq. بسم الله. Ad neg rebṣer. Ad nessizzar rebṣer d amezwaru. Cwayt ad t-nessizzar. Cwayt ad t-nejj. Ad as-nesseww amezwaru, ayyeh. Xas neg. Bac ad yawi ijj n lmadaq d aṣebḥan, mi t-nessizzar. Ɛawed rebṣer yeṣbeḥ aṭṭas, tkeṭṭant. Wah. Nessizzar rebṣer. Rebṣer, nejj x ṭṭarf da. Ad nawi, ad nqess baṭaṭa rondelles. Beɛda ijj n winat lmes'ala, wa ntettu ca as-nini i lmucahidin, mec ntwara baṭaṭa nteg waman, maḥend wa tbarcin. Bac wa tbarcin. Nebda baṭaṭa, taxud i winat. Ammu, nqess rondelles. Bac ad t-neg amenni. Ih. Wa tnqejji ca, wa tnegg ca g waman, wa tnenni ca g waman. La, ad tuww g ufarran. Nessizzar-itt ammu. Nessizzar baṭaṭa. Rexxu, nti xas ɣa neg asrem-nneɣ. Xas neg asrem. Ayyeh. Ntegg-it ammu. Tammu. Xas narni. Xas narni ṭumaṭic. Ad tt-nqess beɛda rondelle taqurarect. Nqess baṭaṭa amenni, ad as ɣa narni. Amenni. Nqess uca xas narni. Mbeɛd ad yura uḍabbi winat lferfer. Lferfer, aw nekka. Xas neg ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Tis beɛda nessa nqessen. Cwayt as-nejj nes ammu. Mecḥar yetɛeṭṭar yeṭṭes deg ufarran maḥend ad yuww? La, asrem deɣya yetnenna, zi 25 dqiqa ar 20 dqiqa. Ɣa yeqqim wa. Ɣa nqess rferfer. Ferfer. Ntekkes-as. Ad axer-nnes, nsexwa daxer-nnes. Nsexwa-t ammu. Mecḥar, ntqessa-t d ameẓyan, niɣ ntegg-it amenni? Ntegg-it d aqurarac, numa cas ntegg beɛda. Yeɛni, marra ntegg-it, nqess i yijjen, uca nesrusa. Nesrusa-t ammu. Tegguni awraɣ. Ɣa wen-gans n teggawn-nni yeqqimen nga. Ar iḥen s ṣṣbeḥ. Wah. Uca ad as-nsyura s winat, reqwam-nnes yeqqimen. Ad neg ijj n la sauce, ad as-tt-neg, aw negga. Ntegg-itt xas, uca ɛad ad t-nsidef. Ad t-nsidef ɣer ufarran. Rexxu twarid, a lalla. Ṣafi, nkemmel nessujed-it. Ṣafi, ad nekkes. Timca. Narni xas rebṣer-nni d tuɣa da yeqqimen. Rexxu twarid. Narni xas rebṣer-nni yeqqimen mamec-nni d ucar min ziɣ. Rexxu, ad neg la sauce. Xwant nessujed. La sauce-nni nessujed. Ad nekkes wantati. Min days ɣa nesteɛmel qaɛ i la sauce-nni? La sauce, ad as-nesteɛmel ṭumaṭic uqedduḥ. Ṭumaṭic uqedduḥ. Naɛam. Nni ḥayen zeɛma. Iyyeh. Ci neqqar-as nitmenza lḥukk. Wah. Lḥaq ɛiz tnayen, tnayen n tɣenjayin timeqqranin. Nesḍafar-as zzeɛfran. Zzeɛfran, ict n tɣenjact. La sauce, mec, tezdeqa, niɣ ntegg-itt tuzzur? Tuzzur, ɛla ḥsab usrem bac ad yuww. Ic tnayen n tɣenjayin n tteḥmira. U tas-d teṣbeḥ, zzayt. Ticc-as ij couleur d aṣebḥan. D lmadaq, icten n camun. Nteg ij xemsa n ticcat. Ij uzeǧǧif n ticcat. Ij uzeǧǧif n ticcat. Nesḍafar. Nteg tameǧǧaḥt. Tameǧǧaḥt. Ic tnayen n tɣenjayin. Ɛla ḥsab min itwara bnadem. Ɛla ḥsab. San. Warqet Sidna Musa. Ticc ijj n nnesma. Narni xas. Rexxu magnus, Magnus. D rquṣbar, marra xas ad nxelleḍ, magnus d rquṣbar, ad nxelleḍ. Rebda la sauce i testeɛmalen akter li chef, tgen dayes lqusbar. Iyeh. Meɛdnus. As neg cwiṭ n jus citron, tqessat ammu. Ntegg-it s llaymun. As neg ijmmunat, ij n ubrid ammu. Xas ṭṭariqa ya mmu, cnu mmu. Ntɛeṣṣar-it dayes, mḥend ad yaxu winat aman n llaymun, iyeh. Uca mbeɛd ad nḥarec. Mbeɛd ad nxelleḍ s waman. Nani xas aman. Iyeh. Ctu. Ctu sa yetshar aṭas, ur yeswur xemmet. Ur nca tgawayi di taddart, tefsus. Tefsus. Xu ad neg zzect. Lmaqadir-a wesɛen aṭas di taddart. Zzect n zzitun. Wa ntekcer xedc xas, porque. La, nlgan winat, lḥamḍ. Wah. Neg cwiṭ n zzect. Winat. Ad neg aman xtu, zzect timrac. Xas narni cwiṭ n waman. Ad nxelleḍ. Cnu mmu, ctu twarid. Ad nawi mliḥ, ad nawi mliḥ. Ara ɣa yeṭṭef ixef-nnes merra. Iyeh. Mi nekkis nxelleḍ. Xas narni cwiṭ n waman, yeqseḥ cwiṭ. Ixeṣṣa mamec tenniḍ, ad yas yuzzer. Ad yas yuzzer. Bac asrem ad as yum di la sauce-a. Twarid. Ɛla ḥsab ad as yum yiṭru n waman. Wah. Tenniḍ-aneɣ bi annahu tɣima ma bin 20 minut ar 25. Ar 25 minut, iserman dɣya tnennan. Walakin ɛla ḥsab timsi ɛawed. Ɛla ḥsab timsi, 180 daraja ufarran. 180. 180. Mḥend ad tum mliḥ. Ihi, rextu. Ad t-narni x usrem-a i ɣa-neɣ. Mec twarid. Ammu. Ntegg-it xas marra, uca ṣafi, ad t-nsidef ɣ ufarran. Ad t-nsidef ɣ ufarran. Ara nga, porque twarid zzitun, ara nga uḍabbi i zzitun. Ticcerxu. Icetnayen ḥarifen. Llaymun. Llaymun. Mḥend ad isaxun. Ad isaxu lbenna. U llaymun yeṣbeḥ ura izwaq. Izwaq. Tatmact ur iṭṭes kuluri tiɣanɣ di. Yejneḥ-as teṣbeḥ. Ad t-nqeddem qaɛ, marra nufa ammu. Ṣafi, nkemmer-it, yejneḥ-as tesher, u tiwi ca aṭas n lweqt. U tjibu aṭas n lweqt. U teḥdiǧ ibu aṭas n Ṣafi. Rextu ad t-nsidef ufarran. Ufarran. Iyeh. Bismillah. Yeɛni 25 dqiqa, ad i yujed, in ca Llah. In ca Llah. Imeẓran-nneɣ iɛezzan, ẓrim akin-neɣ mamec inna chef Ɛla, winat nessewjed aplaṭu-nni, ad nsidef ɣ ufarran, rxu iqqim ad yim waha, mamec ẓrim lweqt, wa ytiwi ca aṭas n lweqt, zi 20 minut ar 25 minut. Wa ṭṭiḥ mcat igujam, qqim akkin. Imeẓran-nneɣ iɛezzan, mamec twaram, nessewjed asrem, ng-it g ufarran, rxu iqqim-aneɣ ad nessewjed ij n ṣṣalad i kis ɣa iraḥen. Neɣ la, chef Ɛla? Amenni utcma Samia, ad nessewjed ij n salade marocaine. Ad as-neḥdaǧ rebṣer, ṭumaṭic, cwiṭ n crevettes, d ifelfel azeggaɣ, awraɣ, d uziza. D zzit n zzitun, ibẓa, tameǧǧaḥt, cwiṭ n cemmun, d rxeǧǧ. Llaymun. D llaymun. Twarid nga aman ḥman. Neḥraǧ. Ayyeh, ad as-neg crevettes ad tum. Wa, ad as-nessenqes mḥend, porque crevettes dɣya i tnenna. Waxa, ɛafak. Sus nqal ci lgamba. As-neg crevettes. Ad t-nejj ad temxerxaḍ-nnes, ad nessewjed. Leqwam-nnes. Leqwam. Ad nebda s rebṣer. Nqeṣṣ rebṣer. Lebṣel. Ad t-nqeṣṣ d ameẓyan neɣ? Ayyeh, d ameẓyan cwiṭ. D ameẓyan. Cwiṭ. Yeɛni craḍa teṣbeḥ u ṭṭaḥ k iserman aṭas tkeṭṭant. Ayyeh. Teṣbeḥ. Akter qbel lmakla. Qbel lmakla. Awa, ad as-nesseḍfar asrem-nni mbeɛda. Tuɣ s nekkareɣ lmucahidin, asrem-nni aqa-t g ufarran, ɛla ḥal. Ih, ɛla ḥal ad yum. Ɛla ḥal cwiṭ waha. Ad nekkes ican ḥact, ad as-neg. Ad as-neg. Ij uzyen waha n ccfaya-nneɣ. Bac wa teffeɣ, ɛawed tsemma dayes aṭas n ubṣer. Rebṣer yeṣbeḥ, itaḥ di ccraḍat, mar necmen cwari ccraḍat iɣeggen, mar marra itaḥ kisent. Ad neɛdu ɣer ṭumaṭic. Ṭumaṭic, as nekkes. As nekkes winat-nni dayes. Aɣyay. Jayt bɛda ad nḥerrec, mḥend. Smaḥ-iyi. Ad t-nessexwa. Nessexwa cwi min dayes. Mliḥ. Mec ad t-nqeṣṣ amec ad s-neg rebṣer bɛda. Iyyeh. Cen ḥajt teṣbeḥ u tesher u dɣya. Tesher u dɣya. Ad txemmem. U aṭas teɛjib-asen. Ḍaruri k iserman, ixeṣṣ ad tessɛsed cci n Imaziɣen. Ṭṭaḥ akis. Ay, ad tessɛsed ṣṣalad n ṭumaṭic d rebṣer. Wid ad tgid ɣa ṭumaṭic d rebṣer. Aṭas n yiwdan teɛjib-asen ɣa ṭumaṭic d rebṣer. Cfa. Ay. Ɛawd wali s walu bnadem mara yarni can ḥajt akis, i teṣbeḥ. Aqqa nani kis crevettes. Tsemma nbeddel cwayt. Bac wa tɣimi bu rebda salade marocaine mamec tuɣa t-nessen. Nebda nani xas tḥsinat. Cwayt n tḥsinat. Nxelleḍ-it akis. Ih, cnaw ammu. Xas narni ca n lḥajet. Narni cwayt n lfelfel. Ad as-nekkes manay-nni i dayes. Cnaw ammu. Ura nni am nisan kra da. Mara nessexwa, nessexwa. Uca nqess ɛawed? Nqess cnaw aqessi-nni negga i ṭumaṭic. Nqess d ijjen. D ijjen. Mec twarid, yemken gamba ad tiri tenwa. Ih. Dɣiya tnenna. Ad nekkes a lalla Samira rextu. Ad nessars. Nṣeffa. Nṣeffa i ca n lḥajet. Nqat. Nṣeffa zeg waman-nni. Tewjed ɣarneɣ. Xu t-nejj da ad tesmeḍ cwayt. Tesmeḍ. Ad nejj ad tesmeḍ cwayt gi nibira. Ad neḥdaj nibira? Ih, ad tesmeḍ dɣiya, ad tesmeḍ. Xu nqess lfelfel. Nqess-it. Da. شغل سكسو باش نقطعو كلو؟ Wa t-nqessi bu marra n gijmuzin azin. Bac ad ca lmusj. Bac. Rexxu nqess lfelfel, ih, nessewjed-it. Qess-it mliḥ, ad nawi ijjen. Min di ɣa nesmun. Ih, cukran. Ɛafak. Ammu mec twarid. Ad as-nesmun kulci. Ad as-nesmun kulci. Narni-as. Nessars akis lebṣel d ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Cukran. Ad negg zzict. N zzitun, yac? N zzitun. Cwiṭ n crevette-nni ɣarneɣ. Di nibira. Ɛafak. Narni txes. Cukran. Xu iqqim ad as-narni lɛeṭriya. Lɛeṭriya. Cwiṭ n tmeččaḥt. Ɛla ḥsab. Ɛla ḥsab ccraḍa. Mec texsed. Cwiṭ n yibzar. Narni-as. Cwiṭ n cemmun. Cemmun. Tegg-as lɛeṭwar, itsemma d imeɣrabiyen. Bac. Lɛeṭwar i ntegg rebda. I ntegg rebda. U d lɛeṭwar-nni beɛda i negga g iserman, g ccraḍa. Narni-as cwiṭ. Laymun. Laymun. As-negg ammu bac ad iɛeṣṣar. Ntegg-as laymun. Waxxa negga-s lxeǧǧ, narni-as laymun. Narni-as laymun, purki itic-as ijj n lmadaq d aṣebḥan. Ad nḥarrec cwiṭ. Xu nḥarrec, uca ṣafi yewjed ṭṭbaq. Ad nɛemmar, ad nejbed asrem-nneɣ, in ca Allah, wenni aqqa-t g ufarran. Ad nqeddem. Ayyeh. Ammu. Ntqess cwiṭ la ciboulette. Nzewwaq-it zzayes. Nzewwaq-it zzayes. Nessexwa. Smeḥ-ayi. As-nkamu. Cukran. Narni-t. Ccraḍa. Mika. Ccraḍa-nneɣ tewjed. Iqqim ca. Rextu, as-negg gwnat, iṭebsiyen. Nqeddem di ṭṭebsi. Atnamma. Ṣafi, tbuna n izzaj, ṣafi, la, negg zzict n zzitun. Nkemmer-it. Nkemmer-it, ad nekkes. Mezyan ammu. Mezyan. Aqqa-t. Mec twarid. Ad nxelleḍ mliḥ, maḥend ad isew yamer, lɛeṭwar-nni ad isew yamer. Aywa. Mec ad nessars. Nessars i lmucahidin, ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah, nsitim a sen-teɛjeb. Ncallah. Ijj n lḥajet zeɛma teṣbeḥ u tesher, dɣiya bnadem ad t-yeksi. Dɣiya, yettsemma wa teḥdiji bu lweqt aṭṭas. U tesher, ad t-nqeddem ak usrem-nni. Ura d winna lḥwayej dis marra ttexsen yudan ad ten-ɣastan u ṣebḥen. Tfidan yudan, ktar di lexrif. Di lexrif, rexxu lḥmu, dik. Tigit da, xu ad nessufeɣ asrem-nni-nneɣ, ncallah. Ad nessufeɣ asrem seg winat, seg ufarran. Ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ccaf-nneɣ, ncekkeṛ-icek aṭṭas x leṭbaq i ɣ-d-tessewjded nnhar-a. Barakallahu fik, a wečma. Nsitim a teɛjeb i lmucahidin, u ncekkeṛ-icek ɛawed marra nneɣni x lmucaraka-nnec di lbarnamaj. Barakallahu fik a lalla Samira. Ttmenniɣ ncallah ad asen-yeɛjeb lḥal i lmucahidin-nneɣ. Asrem xa twarid mec iffeɣ, iḥemmar. Ak salade-nni marocaine i negga cwiṭ n crevette akis. U ktar yus-d usrem ak lxuḍar, d ijj n lḥajet teṣbeḥ, u ura d rriḥet-nnes teṣbeḥ, walakin lmucahidin wa ttwirin ca. Ncallah t-ggen di taddart-nsen, ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Nsitim, ncallah. Ncallah. Imezran-nneɣ iɛizzen, amec twaram akidneɣ, nessewjed-awem leṭbaq tnayen, u ncekkeṛ aṭṭas ccaf x leṭbaq i d awem-d-yessewjed nnhar-a. U wenni ɣar ca n, yarzzu ca n lmeɛlumat x lbarnamaj, ad aɣ-irasel x l-email maranchasad@snrt.ma. Ncekkeṛ-iken.